Okiere Banyala, ese bananga Vincent David Obara, nyimire khusalia sio bwa MCA, Bunyala North Ward. Ande esiama silangwa MDG. MDG party leader wange ni Mheshimiwa David Ochieng, ni MDG sili mu Azimio. Saba chikura chieng'we, tarehe 9, mwesi kwa 8. Ni nochia okhuba ikura, ringala nomala obarisi bali karatasi ero, bali bandikire khusindu siosi siosi inyuma. Nibandikire khusindu siosi siosi inyuma, eyo ni ikura imalire onyasikha. Esiokhubiri, ringala nibakhuire stamp khu ballot paper eyo. Nibarakhubakho stamp, yosi ni inabe inyasikhe. Mwamala okhurira manifesto yange, njokhola bindu biobulimi, bunabi, bana ochia musikuli, machi, esitima ne chibarabara. So bandu ba Bunyala North khulula Sisenye, Meru, Budubusi, paka Rwambo khulwakhanga, nocha Nagoba, nocha Mukudis, saba chikura chieng'we nemirembe. Ebindu biokhola Jumamosi, bionyala khunyala, Nasaye arwemera, nekhubarekheremo, mulira lia Nasaye. Bandu mwali macheko mwana munyala karidikha, murakhuyana, wa Nasaye narakho mukhono, achia abake. Nasi saba ikura eng'we ndabaruka nemirembe, ndabarera maendeleo mulalola tofauti. Nimukanya, mumberesie ikura. Orio muno.